Salam olahraga. Bale ulang deng kita, my gengs, my boy, Renaldi fucking Gilbert, the best channel ever di Manado. Bitches. Welcome back, welcome back, welcome back, welcome back. Ulang deng kita, my gengs, my boy. Bagaimana? Kayaknya minggu ini, minggu lalu banyak subscriber baru yang maso. Tolong ngoni perbiasakan dengan kita pe jokes, ya kan? For ngoni yang nyanda terbiasa, silakan ngoni bauni ta pe video yang so berapa ta pe video, ya? 165 sto deng ini atau 164 deng ini. Silakan ngoni bauni dari pertama sampe detik ini, eh, sampe sekarang. Video yang ini ngoni bauni, eh. Jang ngoni takage deng ta pe jokes-jokes. Tau jang ngoni, eh. Di video kali ini, my gengs, my boy, kita mo bahas ulang tentang Mama Marce, ibu angkatku. Aku cinta Mama Marce. Kita mo lia ulang Mama Marce pe konten-konten lucu-lucu atau ndak, karena yang baru-baru lucu juga, membuat saya tertawa terbahak-bahak, ya kan? Karena kalau kita mo bahas mama-mama laeng, agak kurang menginspirasi dang. Kurang, aduh, kurang dapa depe punchline kalau mama laeng kwa. Soalnya yang kita lia di internet, mama-mama laeng terlalu alay kwa. Cuma Mama Marce nyanda. Jadi, my gengs, my boy, for ngoni yang belum bauni kita pe video tentang Mama Marce, silakan ngoni klik link di bawah. Oke, langsung jo, my gengs, my boy, torang buka. Torang buka Mama Marce pe Instagram, eh, jang buka calana. Tau jo ngoni. Pi bilang buka, dong langsung pikir itu porn. Porn. Ngoni buka napa Mama Marce pe IG, ngoni buka, ngoni follow. Tuangali jo ni remote. Eh, Ajus, aduh. Baru jadi. Aduh, my boy. My boy di situ. Ada tapi my boy. Tuang ampung jo ni anak, eh. Nah, baru jadi. Musti mo pukul dulu Ajus, baru dia belajar. Kacili jo da suru ajar memang. Mantos 1, Mantos 3, balalahoi. Mantos 1 cuma biasa-biasa, Ajus pe gaya. Mar kalo Mantos 3 musti bagus. Mantos 1, mama pe makeup, ya, paling cuma garis kening biasa. Pi maso Mantos 3, memang, wuh, balalahoi. Wuh, langsung merah-merah, wuh, merah-merah benci memang mama pe pipi. Dek, iko kok ngana lomba menyanyi di. Aduh, Mak, suara kok bisa, eh? Kok Mak dengar, eh? Enda. Enda. Sudah iko jo, nanti mamak se doi pa ngana, eh. Weh, doi no, Cak. Langsung jadi gaga dia pe suara. Langsung jadi gaga. Kursus bahasa Inggris gratis di rumah mama di Dendengan Dalam, supaya anak-anakku pintar cas cis cus bahasa Inggris. Woi! Gratis, my gengs, my boy. Mama Marce. Gratis loh. Mak, kita mo kaluar, eh. Mo ka mana ngana? Mo pigi bauni. Tumben ngana mo kaluar. Iyo no, hari Valentine dang ini. Astaga, mama so lupa ini kalo Valentine. Tunggu, tunggu, mama mo ba status dulu. Mo kaluar deng sapa so ngana? Deng ta pe tamang. Tamang kompleks, tamang SD, tamang SMP, tamang SMA, atau tamang kuliah? Oh, baru sadiki jo harus datanya. Dari segala tingkat, SD, SMP, SMA, atau tamang kuliah. Kuliah, Mak. Oh, ada banyak orang atau cuma berdua? Cuma berdua. Cewek atau cowok? Cewek. Ngana mo kaluar deng ngana pe tamang atau ngana pe cewek so? Deng kita pe cewek katu, Mak. Serius? Iyo no, serius. Dapa lia kurang power so ini. Asik. Akhirnya ta pe anaknya nyak jomblo lagi. Ngoni pernah lia Ajus bagoyang K-pop, eh? Eh, masih kurang, boy, ngana pe power, ngana pe mak pe power lebih kuat. Mama kapan nyak pangge-pangge pa kita waktu da beking ini? Bagus te ini, eh, dorang-dorang ini. Aduh, mama nyanda pangge ya. Mama le. Sapa ini, Mama? Sapa ini? Mama mau tanya, kiapa kalau putar lagu di HP ada gambar ini? Sapa so dia? Sekian lama hidup sebagai jomblo, Hah? Bukan karena kita nyak dapa jodoh. Eh, Mama pe lagu baru ini? Mama pe lagu baru ini? Mama Marce pe lagu baru? Wih, 214.000 views. Mama yo, balalahoi. Alright. Sekian lama hidup sebagai jomblo, bukan karena, Eh, bagoyang sendiri nih. Kita nyak dapa jodoh. Eh, bagoyang sendiri, Mama. Ada cewek-cewek, Mama, yang datang badekat. Bagoyang sendiri, Mama. Kita mesti pilih yang tepat. Ada yang nama Lia, Mama, perhatian pa kita. Siapa ini, Mama? Dia pe bagaya mardeka. Se pasti jo, ah, ngana mo pili pa sapa dang? Kita pili pa Marce. Wuhu. Kase lubang tu tanah. Taangka abu-abu kalau disko tanah. Siapa so? Hah? Ngana pili pa Marce? Dia jago mo masak. Hei. Hei. Dia jago mo masak. Kita rupa ceria sekali, no, eh. Deng rajin menabung. Deng rajin. Semua kriteria so ada, mo masak, menabung. Kita pili pa Mama Marce. Mama, ternyata ada lagu baru. Mama do nyanda bilang-bilang kalau Mama ada lagu baru, eh. Apa ini Mama ada posting ini? Menurut ilmu kedokteran, rata-rata tubuh manusia terdiri dari 350 sendi. Dan di antaranya terdapat satu sendi yang paling menyakitkan, yaitu sendirian. Nyak bagus, Mama pe cara basinggung ini nyak bagus, no. Nyak bagus. Kita ada sanang-sanang dari tadi, Mama biking kita kecewa, no. Mama, tolong kok, jangan singgung-singgung. Aduh. Ya, terpaksa, no, like. Iyo, no, sendirian, no. Aduh, pa Mama dang. Hi. Usia layak menikah. Kamu siap nikah umur berapa? Oke, yang ideal usia menikah dari 25. Dari 25 dulu usia pertama. Iya, Mama, kita baru 24, Mama. Berarti kita masih belum boleh kaweng, kan, Mama? Kita baru 24. Ini Mama pe kriteria mulai dari 25. Berarti tahun depan. Ini yang waspada, eh. Ya, umur-umur 32, 33, 34, waspada. Hati-hati ngoni. Yang so siaga dari usia 35 ke atas. Aduh, so siaga itu. Hati-hati yang for om-om, tapi kakak-kakak yang so umur 35 ke atas, eh, hati-hati yang belum kaweng, eh. Awas do, jang semua pororo. Oh, kalau torang umur-umur bagini sama deng kita, masih roh, buku-buku masih polos saja. Eh, do, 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 span-span gaga ini. Pemain bola DP masa keemasan 27 sampai 32, kita baru 24. Aduh, masih, oh, jangan coba, baasap-asap ini. Ideal, ideal 25, 26, 27, 28. Oh, do, do, do. Kita baru 24, oh, baapi-api, oh. Ya, tarbang-tarbang di koi. Nonton gratis 27 Februari. Ya, sekali lagi kita sudah terlambat. Sekali lagi kita terlambat, Mama. Mama do nyak bilang pa Mama pe anak, kasiang, eh. So lewat do tu film Dilan, Mama. Kasiang. Kiapa ngana lagi so saki? Flu kita, Mak. Kasiang. So itu kwa ngana bapontar, bapontar trus. Kurang da bajalang. Sini bawa ke sana. Kong pake masker. Jang orang rumah le tajangke akang ngana pe flu. A few moments later. Ih. Eh, buka masker. Ini. Mama bilang kwa tadi pake masker. Kenapa kada pake masker muka? Aduh. Dia pake. Ini kita mo lempar dengan kalkulator pa ngana. Dodo. Balalahoy. Mama yang mana? Kita so nintau ini mama yang mana. Samua sama. Kita so nintau mama yang mana. Samua sama ini, Mama. Kita so nintau. Ya, mama yang ini. Kasiang lome do kita. Makan bakso pakai kikil. Asik. Lebih enak ditambah dengan bihun. Nah. Yang berhari ulang tahun di bulan April, Mama Marce sampaikan, selamat ulang tahun. Salam sayang ya semua. Sama ulang tahun yang di bulan April, Mama nyanda bilang do di bulan Maret. Aduh, tapi ulang tahun bulan Maret, Mama. Ah, mungkin itu jo, my gengs, my boy. Kalau ngoni suka mau lia-lia Mama Marce pe Instagram, ngoni lia jo di sini, mama.martje, MARTJE. Oh, masih lafalan lama, Mama Marce no. Silakan follow pa Mama, alright? Bagitu kita pe video, my gengs, my boy. Jangan lupa share, like, and subscribe. I love Mama Marce. Bye.